चीबर पुनाः गुलुपा पात्र ज्वनाः फ्वनाः नयाच्वंपिं नक्कली भन्ते। थुपिं गृहस्थी त्वःताः बुद्ध धर्मया प्रचार यायेगु निंतिं भिक्षु जूपिं खइ ला? छिकपिन्सं स्वयादिल जुइ, चीबर पुनाः फ्वनाः नयाच्वंपिं नक्कली भिक्षुपिं। स्वयम्भूया जःखः, जनबहालय्, अथे हे बौद्ध चैत्य दुथाय्, उकिसनं बौद्ध धर्मावलम्बीपिनिगु तःधंगु दिं थथे चीबर पुनाः फ्वनाः नयाच्वंपिं नक्कली भिक्षुपिं थौंकन्हय् यक्व खने दयाच्वंगु दु। चीबर पुनेवं बुद्ध धर्मया प्रचार याः वःम्ह भिक्षु धकाः दान याःपिं नं उतिकं हे खने दुगु दु। बौद्ध धर्मया दुने अतिकं हे म्हाइपुगु खने दुगु थ्व विकृति खः। चीबर पुनाः थथे फ्वनाः नयाच्वंपिं नक्कली भिक्षुपिं अप्वः धया थें भारतया बिहारपाखें वःपिं खने दुगु दु। उमिगु हावभाव व म्हसीका भारतं वःपिं बिहारीपिं धकाः अःपुक हे सी दु। बौद्ध धर्मया अध्ययन व थ्वयां लिपा बुद्ध धर्मया प्रचारया निंतिं भन्ते भिक्षु जुइपिं सुखभोग त्वःताः ध्यान, साधना व ज्ञानया महत्वयात प्राथमिकता बी। तर पाय्छि अःखः, थौंकन्हय् लँपुइ खने दुपिं नक्कली भिक्षुपिं चीबर पुनाः थःपिं बुद्ध धर्मया भिक्षुपिं धकाः पात्र न्ह्यःने तयाः फ्वनाः नयाच्वंगु दु। आर्थिक दरिद्रताया हुनिं वा शारीरिक अस्वस्थताया हुनिं हलिंन्यंकं फ्वनाः नइपिं यक्व दु। तर चीबर हे पुनाः थुकथं फ्वनाः नयेगु ज्यायात धाःसा थ्व समाजं स्वयाच्वने फइगु स्थिति मदु। भिक्षुपिं गनं नं सुनानं मसःतुकं भिक्षाटनया निंतिं वनी मखु। उपासक उपासिकापिन्सं भिक्षाटनया निंतिं ब्वनापौ छ्वयाहये धुंकाः जक भिक्षाटनया निंतिं वनी। भिक्षु जुइपिनि थःगु विहार दइ, थःसिबें च्वय्‌यापिं भिक्षुपिं दइ, अर्थात् संघ दइ। ज्ञानया धर्म दइ, अथे हे भिक्षु संघया अनुशासन दइ। थौंकन्हय् लँपुइ खने दुपिं नक्कली भन्तेपिं बुद्ध धर्मया नामय् चीबर हे पुनाः लँपुइ लँपुइ फ्वनाः नयाच्वंगु दृश्यं यानाः बौद्ध धर्मय् थःत मोक्ष तक थ्यंकेगु लँपु ज्वनाः न्ह्यानाच्वंपिं भन्ते, भिक्षुपिं, उपासक, उपासिकापिन्त अतिकं मछिंकाब्यूगु दु। नक्कली भन्ते खः धकाः धाइपिं थन सु? चीबर पुनाः फ्वनाः नयाच्वंपिं धात्थेंयापिं भन्ते खः कि मखु, थ्व इमिगु शीलं हे क्यनी। स्वयम्भुइ, जनबहालय्, बौद्ध चैत्य व थीथी लागाय् थथे गुलुपा पात्र ज्वनाः व चीबर पुनाः फ्वनाः नयाच्वंपिं भन्तेपिं गुकथं धात्थेंयापिं जुइ फइ? भन्ते जुइगु निंतिं छुं नं कथंया अध्ययन व दक्षता मदुपिं चीबर पुनेवं हे भन्ते जुइगु खःसा बुद्ध धर्मया स्थिति छु जुइगु जुइ? नक्कली भन्तेपिं सक्कली खः धकाः धाय्‌केगु निंतिं थथे बुद्ध धर्मय् छुं छुं पाठ नं कण्ठस्थ यानाः क्यनेगु धाःसा याः। थ्व थःगु पात्रय् अप्वः दान कायेगु निंतिं बुद्ध धर्मया छगू पाठ जिमिसं नं याये सः धकाः क्यनेगु बाहेक मेगु छुं मखु। भन्तेपिं सक्कली खः कि नक्कली खः, थ्व खँग्वः छ्यलेगु मात्रं नं बुद्ध शासनय् मल्वःगु खँग्वः खः। छाय्‌कि भन्तेपिं नक्कली व सक्कली धइगु जुइ मखु। जुइसा त्याग, तपस्या व बुद्ध धर्मया अध्ययन, बुद्ध शासनया अनुशासन पालना याइपिं, शान्तिया अग्रदूत महामानव बुद्धया शिष्य धाइपिं हे भन्ते भिक्षु खः। तर समाजय् वःगु विकृतिं यानाः नक्कली भन्तेपिं समाजय् खने दुगुलिं बुद्ध धर्मया सम्बन्धित निकायनं चीबर पुनाः बुद्ध धर्मया अनुशासनयात हे हाचां गायाः फ्वनाः नयाच्वंपिं भन्तेपिं, गुपिं नक्कली भन्ते खः, इमित थ्व समाजं चीकेगु कुतः यायेमाःगु हथाय् जूगु दु।